ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕ20 ܒܬ ܫܪܚ ܒܕܐܗܐ ܣܚܚܐ ܝܢ ܩܦܠܐܘܢ ܕ6، ܗܘ ܕܝܠܗ ܥܠ ܣܘܥܪܢܐ، الفعل، the verb. ܘܕܝܠܗ ܚܕ ܣܗܡܐ ܪܫܝܐ ܕܡܡܠܠܐ. ܣܘܥܪܢܐ ܝܠܗ ܚܕ ܚܒܪܐ ܟܐ ܡܕܥ ܠܚܕ ܥܒܕܐ ܝܢ ܠܚܕܐ ܐܝܟܢܝܘܬܐ ܓܘ ܚܕ ܙܒܢܐ ܡܬܘܚܡܐ. ܙܒܢܐ، ܥܕܢܐ، ܬܘܚܡܬܐ، محدودة، محددة. ܣܘܥܪܢܐ ܐܝܬܠܗ ܣܘܟܠܐ ܓܡܝܪܐ ܒܓܢܗ. ܣܘܥܪܢܐ ܝܢ فعل ܐܝܬܠܗ ܡܥܢܝܐ كامل ܓܘ ܓܢܗ. ܐܝܟ ܐܝܡܢ ܕܐܡܪܚ ܩܪܐ ܠܗ، ܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܗܘ ܩܪܐ ܠܗ. ܚܕ ܝܠܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܩܪܐ ܠܗ. ܒܬ ܩܪܐ. ܗܘ ܒܬ ܩܪܐ ܓܘ ܕܥܬܝܕ. ܒܩܪܝܐ ܝܘܚ. ܐܚܢܢ ܒܩܪܝܐ ܝܘܚ. ܟܐ ܩܪܚ ܗܘܐ. ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܐܚܢܢ ܟܐ ܩܪܚ ܗܘܐ. ܠܐܟܐ واجب ܝܠܗ ܠܡܕܟܘܪܐ ܡܢܕܝ ܕܐܡܝܪܝ ܓܘ ܣܚܚܐ ܕ2، ܝܥܢܝ ܣܘܥܪܢܐ ܟܐ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܡܠܬܐ ܡܢ ܪܒܐ ܟܬܒ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܒܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܡܚܫܘܚܐ ܝܘܢ ܕܩܪܚ ܠܗ ܣܘܥܪܢܐ، ܘܚܒܪܐ ܘܡܠܬܐ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܩܐ ܗܡܙܡܢ، ܩܐ ܚܒܪܐ ܓܘܢܐܝܬ. ܐܘܦ ܣܘܥܪܢܐ ܝܠܗ ܡܠܬܐ، ܐܘܦ ܫܡܐ ܝܠܗ ܡܠܬܐ، ܐܘܦ ܫܘܡܗܐ ܝܠܗ ܡܠܬܐ، ܐܘܦ ܚܠܫܡܐ ܝܠܗ ܡܠܬܐ. ܝܥܢܝ ܝܠܗ ܚܒܪܐ، word، كلمة. ܠܐܟܐ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܓܘ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܟܠܗ، ܐܝܟ ܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ ܘܥܬܝܩܐ ܕܝܢ، ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܗܡܙܡܢ ܩܪܝ ܗܘܘ ܡܠܬܐ. ܠܐ ܦܪܫܝ ܗܘܘ ܒܝܠ ܣܗܡ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܡܡܠܠܐ. ܝܥܢܝ ܡܠܬܐ ܝܗܘܐ ܗܡ فعل، ܗܡ ܙܐ ܚܒܪܐ، ܟܠ ܚܕ ܚܒܪܐ. ܓܘ ܠܬܝܢܝܐ ܟܐ ܐܡܪܝ ܗܘܘ verbum. Verbum ܡܦܠܚܝ ܗܘܘ ܠܗ ܩܐ ܕܐܡܪܝ ܗܘܘ ܚܒܪܐ ܝܢ ܗܡܙܡܢ ܝܢ ܨܘܬܐ، ܐܘܦ ܙܐ ܩܐ ܕܐܡܪܝ ܗܘܘ ܣܘܥܪܢܐ، فعل، verb. ܐܝܢܐ ܓܘ ܠܫܢ̈ܐ ܚܕ̈ܬܐ، ܐܘܦ ܝܘܪܘܦܢܝ̈ܐ ܐܝܡܢ ܕܫܩܝܠ ܠܗܘܢ ܐܢܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ، ܐܗܐ ܗܡܙܡܢ ܡܢ ܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ، ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܬܦܘܬ ܒܝܠ verb، verbum، ܩܐ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܢܓܠܝܣܢܝ̈ܐ verb، ܐܝܛܠܢܝ̈ܐ verbo، ܦܪܢܣܝ̈ܐ verbe، ܘܟܠ ܚܕ ܐܚܟܝ ܦܪܝܫ ܠܗܘܢ ܩܐ ܚܒܪܐ ܓܘܢܐܝܬ ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܐܢܓܠܝܣܢܝ̈ܐ ܐܡܪܝ word، ܦܪܢܣܝ̈ܐ ܐܡܪܝ mot، ܐܝܛܠܢܝ̈ܐ ܐܡܪܝ parola. ܦܐ ܐܚܢܢ ܙܐ ܒܠܫܢܐ ܚܕܬܐ ܕܝܢ ܫܟܝܪܐ ܐܠܗܐ ܐܝܬܠܢ ܐܗܐ ܦܘܪܫܘܢܝܐ، ܘܨܦܝܝ ܝܠܗ ܕܥܒܕܚ ܠܗ ܐܗܐ ܦܘܪܫܘܢܝܐ. Okay. ܣܘܥܪܢܐ ܐܝܬܠܗ ܣܗܡ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܣܘܥܪܢܐ ܐܝܬܠܗ ܣܗܡ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܘܐܢܐ ܣܗܡ̈ܐ ܝܢܐ، ܩܕܡܝܬܐ ܥܩܪܐ ܕܣܘܥܪܢܐ، جذر الفعل، infinitive. ܚܪܬܐ ܐܝܬܢ ܦܪ̈ܥܐ ܕܣܘܥܪܢܐ، مشتقات الفعل، derivatives، ܐܢܝ ܕܚܙܚ ܠܗ. ܘܚܪܬܐ ܐܝܬܠܢ ܣܘܪܥܦܐ ܕܣܘܥܪܢܐ، تصاريف الفعل، conjugation. ܫܪܚ ܒܕܐܗܐ ܩܕܡܝܐ، ܥܩܪܐ ܕܣܘܥܪܢܐ. ܥܩܪܐ ܕܣܘܥܪܢܐ، جذر الفعل، infinitive. ܥܩܪܐ ܕܣܘܥܪܢܐ ܓܘ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܝܠܗ ܗܘ ܐܣܟܝܡܐ، ܝܥܢܝ صيغة، form، ܒܘܫ ܟܪܝܐ ܕܣܘܥܪܢܐ. ܘܟܐ ܚܒܫ ܐܬܘ̈ܬܐ ܫܪ̈ܫܝܐ أصلية ܕܣܘܥܪܢܐ ܐܚܟܝ. ܠܝܬ ܓܘܗ ܡܙܝܕܝܬ̈ܐ، ܐܬܘ̈ܬܐ ܙܘܕܢ̈ܐ، ܐܬܘ̈ܬܐ أصلية، ܫܪ̈ܫܝܐ. ܘܝܠܗ ܗܪ ܗܘ ܐܣܟܝܡܐ ܕܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ، ܚܕܢܝܐ، ܕܟܪܢܝܐ ܒܙܒܢܐ ܕܩܐܡ ܠܐ ܡܬܚܡܐ، ܐܝܟ ܕܒܬ ܚܙܚ، ܐܝܟ ܟܬܒ، ܩܐܡ، ܩܪܐ. ܚܙܝ ܙܒܢܐ ܓܘ ܙܒܢܐ ܕܩܐܡ. ܦܪܨܘܦܐ ܬܠܝܬܝܐ، ܚܕܢܝܐ، ܕܟܪܢܝܐ ܒܙܒܢܐ ܕܩܐܡ. ܐܝܢܐ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ ܝܠܗ ܗܪ ܡܢܕܪܫ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܡܝܐ ܬܠܝܬܝܐ، ܕܟܪܢܝܐ، ܐܝܢܐ ܒܙܒܢܐ ܕܥܒܪ ܠܐ ܡܬܚܡܐ. ܝܥܢܝ كتب، قام، قرأ ܟܐ ܬܢܝ. English، to write، to stand، to read. ܗܘ infinitive ܕܡܬܝ to ܩܡܗ. ܒܘܬ ܕܐܢܝ ܥܩܪ̈ܐ ܕܟܠ ܣܘܥܪܢܐ ܕܠܫܢܢ تقريباً، ܚܙܝ ܓܘ ܣܚܚܐ 12 ܘܣܚܚܐ 13 ܓܘ ܥܡܘܕܐ ܩܕܡܝܐ. ܓܘ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ ܐܝܬܠܢ ܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ ܕܥܩܪܐ. ܐܗܐ ܥܩܪܐ ܓܘ ܠܫܢܢ ܐܝܬܠܗ ܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ ܟܐ ܗܘܐ. ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ، ܝܥܢܝ ܡܪܐ ܬܠܬܐ ܐܬܘ̈ܬܐ، ܝܥܢܝ ܟܐ ܚܒܫ ܬܠܬܐ ܐܬܘ̈ܬܐ، ܘܥܩܪܐ ܐܪܒܥܝܐ، ܝܥܢܝ ܡܪܐ ܐܪܒܥܐ ܐܬܘ̈ܬܐ، ܝܥܢܝ ܟܐ ܚܒܫ ܐܪܒܥܐ ܐܬܘ̈ܬܐ. ܘܦܪ̈ܥܐ ܘܣܘܪ̈ܥܦܐ ܕܟܠ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܬܪܝ ܥܩܪ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܝܢܐ ܡܢ ܥܘܕܠܐ. ܦܪ̈ܝܫܐ ܝܢܐ ܡܢ ܥܘܕܠܐ. ܡܢ ܗܕܟ ܟܐ ܦܪܫܚ ܒܝܠܝܗܝ. ܐܬܚ ܠܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ، جذر ثلاثي، ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ، triliteral root. ܗܠܒܬ ܓܘ ܐܢܓܠܝܣ ܠܝܬܢ ܐܗܐ ܦܘܪܫܘܢܝܐ. Triliteral root، ܐܚܟܝ ܩܕ ܦܪܡܝ ܡܘܕܝ ܝܠܗ، ܐܢܝ ܕܒܐܢܓܠܝܣ ܒܥܝ ܦܪܡܝ. ܐܗܐ ܥܩܪܐ ܬܪܝ ܬܗܪ̈ܐ، ܘܐܗܐ ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ ܡܪܐ ܬܠܬܐ ܐܬܘ̈ܬܐ، ܓܘ ܠܫܢܢ ܐܬܘܪܝܐ ܕܪܝܐ ܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ ܝܠܗ، ܬܪܝ ܬܗܪ̈ܐ ܝܠܗ. ܫܠܡܐ، سالم، ܐܘܦ ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝ ܐܝܬܢ ܐܗܐ، ܘܟܪܝܗܐ، معلول. ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ ܫܠܡܐ ܝܠܗ ܗܘ ܥܩܪܐ ܕܠܝܬ ܓܘܗ ܐܘܦ ܚܕܐ ܡܢ ܐܬܘ̈ܬܐ ܟܪ̈ܝܗܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܐܠܦ ܝܢ ܝܘܕ. ܐܝܟ ܟܬܒ، ܕܡܟ، ܦܪܫ، ܟܢܫ، ܟܦܢ، ܫܪܟܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܚܙܝ ܣܚܚܐ 12، ܩܦܠܐܘܢ 12، ܠܘܚܐ ܐܠܦ. ܬܡܐ ܓܘ ܕܗܘ ܩܦܠܐܘܢ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܟܠ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܦܨܠ̈ܐ ܕܥܩܪܐ، ܘܟܠ ܚܕ ܡܢ ܦܪ̈ܥܐ ܕܣܘܪܥܦܐ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܓܘ ܚܕ ܠܘܚܐ ܦܪܝܫܐ خصوصي ܕܓܢܗ. ܐܗܐ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܓܘ ܨܚܚܐ 12، ܠܘܚܐ ܐܠܦ، ܠܘܚܐ ܩܕܡܝܐ، ܠܘܚܐ ܢܘܡܪܐ ܚܕ. ܘܕܬܪܝ، ܦܨܠܐ ܕܬܪܝ ܕܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ ܝܠܗ ܟܪܝܗܐ. ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ ܟܪܝܗܐ. ܟܪܝܗܐ ܝܥܢܝ ܗܘ ܕܐܝܬ ܓܘܗ ܚܕܐ ܝܢ ܙܘܕܐ ܡܢ ܐܬܘܬ̈ܐ ܟܪ̈ܝܗܐ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܐܠܦ ܝܢ ܝܘܕ. ܘܐܗܐ ܥܩܪܐ ܐܫܬܐ ܦܨܠ̈ܐ ܝܠܗ، ܐܫܬܐ ܐܣܟܝܡ̈ܐ ܐܝܬܠܗ. ܠܦܘܬ ܗܠܒܬ ܟܡܝܘܬܐ ܕܐܬܘܬ̈ܐ ܟܪ̈ܝܗܐ ܕܐܝܬܠܗ، ܘܕܘܟܐ ܕܐܢܝ ܐܬܘܬ̈ܐ ܓܘܗ ܐܝܟܐ ܝܢܐ. ܘܐܢܝ ܝܢܐ: ܩܕܡܝܐ، ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܩܪܚ ܠܗ. ܝܠܗ ܗܘ ܥܩܪܐ ܬܠܝܬܝܐ ܕܐܬܘܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܬܘܬ̈ܐ ܟܪ̈ܝܗܐ ܐܝܟ ܐܙܠ، ܐܠܦ ܝܠܗ، ܐܟܠ، ܐܡܪ، ܝܬܒ، ܝܩܕ، ܝܡܐ، ܝܩܕ، okay. ܚܙܝ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܢܝ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܓܘܡܐ ܓܘ ܨܚܚܐ 12 ܠܘܚܐ ܕܬܪܝ. ܠܘܚܐ ܩܕܡܝܐ ܫܠܡܐ، ܠܘܚܐ ܕܬܪܝ ܝܠܗ ܒܘܬ ܐܬܘܬ̈ܐ ܟܪ̈ܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ، ܒܘܬ، ܡܚܠܝܬܐ، ܣܘܥܪ̈ܢܐ ܟܪ̈ܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ. ܐܝܬܠܢ ܟܪܝܗܐ ܕܡܨܥܐ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܥܩܪܐ ܕܐܬܘܬܗ ܦܠܓܝܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܐܬܘܬ̈ܐ ܟܪ̈ܝܗܐ ܐܝܟ ܩܐܡ، ܪܐܡ، ܦܐܫ ܘܫܪܟܐ. ܘܐܢܝ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܓܘܡܐ ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܬܠܬܐ ܡܢ ܓܘ ܨܚܚܐ 12، ܡܨܬ ܚܙܬ ܠܗ. ܚܪܬܐ ܐܝܬܠܢ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܠܡܐ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܕܐܬܘܬܗ ܐܚܪܝܬܐ ܟܪܝܗܬܐ ܝܠܗ، ܐܝܟ ܟܠܐ، ܡܠܐ، ܫܪܐ، ܫܬܐ، ܩܪܐ ܘܫܪܟܐ. ܘܐܢܝ ܒܬ ܚܙܬ ܠܗ ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܐܪܒܥܐ ܡܢ ܕܐܘܐ ܨܚܚܐ 12. ܚܪܬܐ ܐܝܬܠܢ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܠܡܐ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܕܐܬܘܬܗ ܐܚܪܝ، ܡܚܠܝܬܐ، ܩܡ ܬܢܢܗ. ܐܝܬܠܢ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܘܡܨܥܐ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܕܐܬܘܬܗ ܩܕܡܝܬܐ ܘܦܠܓܝܬܐ ܟܪܝܗܬܐ ܝܢܐ، ܟܪ̈ܝܗܐ ܝܢܐ. ܘܐܝܬܠܢ ܚܕ ܣܘܥܪܢܐ ܐܚܟܝ، ܚܕ ܣܘܥܪܢܐ، ܚܕ فعل ܐܚܟܝ ܐܝܬܠܢ ܡܢ ܕܐܗܐ ܦܨܠܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܝܐܪ، ܘܠܙܡ ܝܠܗ ܗܠܒܬ ܬܟܪܚ ܠܗ. ܝܐܪ ܕܝܠܗ ܡܥܢܝܘܗ ܕܝܠܗ ܙܒܪ، synonym ܕܝܗ ܝܠܗ ܙܒܪ ܝܢ ܩܫܕܪ. ܘܐܗܐ ܒܬ ܚܙܬ ܠܗ ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܚܡܫܐ ܡܢ ܨܚܚܐ 12. ܚܪܬܐ ܐܝܬܠܢ ܟܪܝܗܐ ܕܫܘܪܝܐ ܘܫܘܠܡܐ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܕܐܬܘܬܗ ܩܕܡܝܬܐ ܘܐܚܪܝܬܐ ܟܪ̈ܝܗܐ ܝܢܐ. ܐܝܟ ܐܬܐ، ܐܠܦ ܓܘ، ܠܐ، ܝܦܐ، ܝܘܕ ܘܐܠܦ، ܝܡܐ، ܐܘܐ، ܘܐܢܝ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܓܘܡܐ ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܐܫܬܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܨܚܚܐ 12. ܘܐܚܪܝܐ، ܦܨܠܐ ܐܚܪܝܐ ܕܐܗܐ ܣܘܥܪܢܐ ܝܠܗ، ܕܐܗܐ ܥܩܪܐ، ܝܠܗ ܟܪܝܗܐ ܕܡܨܥܐ ܘܫܘܠܡܐ. ܝܥܢܝ ܗܘ ܕܐܬܘܬܐ ܦܠܓܝܬܐ ܘܐܚܪܝܬܐ ܕܝܗ ܟܪ̈ܝܗܐ ܝܢܐ. ܐܝܟ ܚܝܐ، ܚܙܝ ܝܘܕ ܘܐܠܦ. ܠܐܐ، ܠܡܕ ܘܐܠܦ. ܘܐܢܝ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܓܘܡܐ ܓܘ ܠܘܚܐ ܕܫܒܥܐ ܡܢ ܨܚܚܐ 12. ܢܘܗܪܐ. ܢܘܗܪܐ. ܐܝܬܠܢ ܚܕܟܡܐ ܢܘܗܪ̈ܐ. ܢܘܗܪܐ ܩܕܡܝܐ ܝܠܗ ܐܬܘܬܐ ܟܪܝܗܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܥܩܪܐ ܟܐ ܬܠܩܐ ܒܚܕܟܡܐ ܣܗܡ̈ܐ ܘܦܐܘ̈ܐ ܕܣܘܥܪܢܐ. ܐܝܟ ܝܠܦ، ܠܦܐ، ܚܙܝ ܠܦܐ، ܝܘܕ ܬܠܝܩ ܠܗ. ܠܦܐ. ܚܕܟܡܐ ܓܠܛܐ ܟܐ ܬܢܝ ܠܗ ܠܝܦܐ. ܠܝܦܐ ܝܠܗ ܕܠܝܦ، ܝܥܢܝ ܚܪܕܐ، ܟܡܦܠ. ܠܝܦ، ܠܝܦܐ، ܐܝܢ ܦܪܝܫܬܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܟܐ ܚܒܛܝ ܒܝܠ ܕܐܢܝ ܬܪܝ ܣܘܥܪ̈ܢܐ. ܝܠܦ، ܠܦܐ، ܠܐ ܠܝܦܐ. ܠܦܐ، ܠܦܬܐ، ܠܝܦܐ ܘܫܪܟܐ. ܘܟܐ ܢܦܠܐ ܐܗܐ ܐܬܘܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܟܪܝܗܬܐ ܓܘ ܣܗܡ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܝܟ ܓܘ ܙܢܐ ܦܩܘܕܐ، ܐܡܪܚ ܠܘܦ، ܠܐ ܐܡܪܚ ܐܝܠܘܦ، ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܕܫܬܝ̈ܐ ܟܐ ܬܢܝ ܐܝܠܘܦ، ܟܐ ܡܦܠܚܝ ܠܗ. ܠܘܦ، ܠܘܦܘܢ. ܢܘܗܪܐ ܕܬܪܝ ܝܠܗ ܒܘܬ ܐܠܦ ܕܡܨܥܐ. ܐܝܬ ܝܠܗ ܐܠܦ ܕܟܐ ܐܬܝܐ، ܝܢ ܐܬܘܬܐ ܟܪܝܗܬܐ ܕܟܐ ܐܬܝܐ ܓܘ ܦܠܓܐ. ܐܗܐ ܙܐ ܟܐ ܫܚܠܦܐ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܦܐܘ̈ܐ ܘܟܐ ܢܦܠܐ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܦܐܘ̈ܐ. ܟܐ ܫܚܠܦܐ ܐܝܟ ܓܘ ܥܩܪܐ ܩܐܡ، ܟܐ ܐܡܪܚ ܩܝܡܐ، ܚܙܝ ܫܘܚܠܦ ܠܗ ܡܢ ܐܠܦ ܠܝܘܕ. ܩܝܡܢܐ، ܩܝܡܐ. ܘܟܐ ܢܦܠܐ ܒܚܕܟܡܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܝܟ ܩܘܡ. ܓܘ ܙܢܐ ܦܩܘܕܐ ܗܡܫܐ ܐܢܝ ܐܬܘܬ̈ܐ ܟܪ̈ܝܗܐ ܟܐ ܢܦܠܝ. ܩܘܡ، ܩܘܡܘܢ. ܐܘܟܝ، ܢܘܗܪܐ ܕܬܠܬܐ ܝܠܗ ܒܘܬ ܐܠܦ ܕܚܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܐܬܘܬܐ ܟܪܝܗܬܐ ܕܐܬܝܐ ܚܪܬܐ، ܘܗܠܐ ܗܡܫܐ ܟܐ ܗܘܝܐ ܐܠܦ ܗܠܒܬ ܐܝܢ ܕܟܐ ܐܬܝܐ ܚܪܬܐ، ܐܘܦ ܐܝܢ ܟܐ ܬܠܩܐ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܦܐܘ̈ܐ ܘܟܐ ܢܦܠܐ ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܗܪ ܡܢܕܪܫ ܫܩܠܚ ܐܗܐ ܛܘܦܣܐ ܩܪܐ، ܩܪܝܐ، ܚܙܝ ܐܠܦ، ܐܗܐ ܐܠܦ ܗܘܝ ܠܗ ܝܘܕ. ܩܪܝܐ، ܩܪܝܬܐ، ܩܪܝܬܐ، ܩܪܘܝܐ، ܩܪܝܐ. ܘܟܐ ܢܦܠܐ ܒܚܕܟܡܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܝܟ ܩܪܝ، ܩܪܝܡܘܢ. ܩܪܝ، ܩܪܝܡܘܢ. ܐܝܐ ܝܘܕ ܠܐ ܝܠܗ ܐܝܐ ܝܘܕ. ܐܝܐ ܝܘܕ ܝܠܗ ܚܒܨܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܝܘܕ. ܝܘܕ ܚܘܬܗ ܛܦܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ، ܦܪܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܢ ܝܘܕ ܒܢܘܫܗ. ܝܘܕ ܝܠܗ ܐܬܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܝܘܕ ܚܒܨܬܐ ܝܠܗ ܙܘܥܐ، ܝܠܗ ܙܘܥܐ ܕܐܝ. ܩܪܝܡܘܢ، ܩܪܝ، ܩܪܝܡܘܢ. ܠܐܟܐ ܒܬ ܟܠܢ، ܥܕܢܐ ܥܒܪܐ، ܒܬ ܟܠܢ، ܘܒܚܝܠܐ ܕܡܪܝܐ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܕܝܠܗ 21، ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܒܘܬ ܥܩܪܐ ܪܒܝܥܝܐ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.